Talakad tamu. Uling tanda na ning krus, a kematayan nang Jesus king sala mu, keni na at bus. King lagyu ning Ginung Dios, king sala ba keng mikabus. Uli tamu mete yang, e sukat mate at Dios ya pepailas at pepamura. King krus pe paimate ya, uli ning lugud na't sinta. Ginung Dios a Ibpa ku, ngeni pu pakiramdaman mu ini nang panalangin ku. Keka pu pamanyaus ku ing gula ku, patulan mu. King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku king marok at sabla, at uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin. Mapamakalulung Dios Ibpa, antabayanan ke ngeni ing kabanal-banalan mung Anak king dalan ning Kalbaryo. King maragul a kapakumbaban at yayain ku pu keka ing kasakitan, lasa, pati na ing mal nang daya, maging bayad na sa ning maragul kung kasalanan at pekabayad ning utang da keka ding mal dang kaladua king purgatoryo. Pagnasan kung numabang king indulhensya a pagkalam ning Santo Papa, karing darapat kaniting banal a dapat. At ika pu, indu ning lungkut at kasakitan, itapuk mu kening pusu ku ing kapanamdaman, ing lugud mung minantabe king kakamal-kamalan mung Anak, keting kapait-paitan a dalan. Yana sa. Aku i Poncio Pilato, presidente ing makatuklo king Santo Ro-, mang Imperio. Ini na ing atul ku anyo kening Jesus Nazareno. Ngeni iti nang sentensya ding pontipi Ses binie ra tinilmid pigpirman ku ya, ing king kurus mipaku ya, king siudad mi milimbun ya. Mumunang istasyon, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting mumunang istasyon, gunaman mu, binyagan, king detang taksil a Judios, kabat ding bitbat king maragul a singilan ing Ginu tamu, dela re king arap nang Pilato, at iting tampalasan at ukum, inatulan neng mate ing miglalang king bie. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat mung birian mu ing miatulan kang kamatayan uli ning kasalanan mi, ipanigapu mi pu keka, ing ipatawaran mu kami pu sana ing kesablang kasalanan mi, at ing aldo ning pamanukum, iligtas mu kami pu king dusang alang kapupusan. Yana sa. Ginu kung Dios, mikasala kami, sisisi kaming mataktak ing pusu mi, pakaluluan mu kami. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Agad pin linwal da ya itang kurus a sidya ra kang Jesus a mibabatang. Ding tau maligogo la, lalbe ketang kamuranan. Inagad da ne pin timpak king pago ning Dios Anak, pawang late ampong sugat. Dinuku ne mang siniklaud, pawang piyaku nang tinggap. Kaduang estasyon, ing pamamusan nang krus ning Ginung Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning malmung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kaduang estasyon, gunaman mu, bininyagan, detang tampalasan a Hudios, pepapusan de king pago ning Ginu tamu itang mabayat a krus a pipakuan da keya. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat piyaku meng pisanan king maragul a tula ing krus ning kakung kasalanan, ipanigapu ku pu keka king pagkaluan mu ku sanang kapibabatan a lub king pamagdala king krus ning kasakitan ku, kaba ning bie ku, uli ning sinta mu. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Keti abigsu kepatdan, melilyu ya ing Dios a mal, ing pawas na taligisan, dayang kaban tunay lulwal, bang kene wari bilang Kristianos. Tumangis na ka, dumame ka king lasa na niting Ginung mibabata. King asias kumaul na ka, i Jesus alilan mu ya. Katlung estasyon, ing mumunang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning malmung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting katlung estasyon, gunaman mu, bininyagan, king ing Ginu tamu misubsub ya king gabun, king pamagdala na king krus, uli ning beyat na. Panalangin. Ginu kung Jesus, ngening misakab kang mangaina at mayalang sikanan, tupad king katungkulan ku, panigapu ku keka, king italakad mu ku sa pu, at pasiknangan king malmung grasya, ba keng asundung dalan ing kakung krus, king pamanupad ku king malmung kaburian, angga king kamatayan ku. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ngana ning Virgen tatangis, king sukal lub nang e mu dit, O Dios kung malamlawit. Iti kamate kung pilit, nung waring e ra ka yakit, tangis na kasindak-sindak. Ning Indung Virgen a maslag, lalu tene makayagkas. King lungkut nang e mu ditak, ketang lalasan a anak. Kapat a estasyon. Ing pamisalubung di Jesus ila ning mal a Indu na. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapat a istasyon, gunaman mu, bininyagan, king ing Ginu tamu, king panlakad nang mamusan krus, asalubung ne ing mal a Indu na, at king pamilawayan da, menandaman lang misnang sakit ding pusu ra. Panalangin. Ginu kung Jesus, e mu pu keka nune pati na kang Indu mu, meging sangkan na ku ning kasakitan yu. King kapaitan ning bie ku, ipabalmu sa pu kaku ing manakit kang Indu mu, ban king mal nang arapan, miyatdanan kung sikanan. At ika pu, Indu kung malumbe, patawaran mu ku at e ka kakawani kaku kapilan man. Ya nang nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku. Pakaluluan mu ku. Ibpa mi a atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Malagwa me nintun la sumaup keya magdala, agyamang uyupan da. Inagad pin menakit la karin sirin e tau ya. Ing lagyu na niting tau, iya i Simon Cireneo, iyang sinaup kang Kristo. Melugud-lugud yang tutu, ing kurus pisan e tsepu. Pamanyaup nang makanyan, agyang sinag uling mu man. Mekanu no, mekapaldan kang Jesus a ginutangan king mabayat nang daralan. Kalimang estasyon. I Cireneo, saupan ne i Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalimang istasyun, gunaman mu, bininyagan, ing ding masangil a Hudios, pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamagdala king krus, uli ning takut dang mate ya king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanagapu ku keka king ilugud mu sa pu kaku ing maging Cireneo mu ku, sumaup king pangakabus ding tau. Aku ing Cireneo ding malungkut, pakakalulu at magkakasakit. Pakayanan ku ing kalukan da. At ika naman sa pu ing kekaming Cireneo, ba king manatili king kasuyuan keka kaban ning bie mi. Ya nang nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku. Pakaluluan mu ku. Ibpa mi a atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Veronica kanita misdan ya i Jesus kaniting lage na, ing pusu na melunus ya. Ing panyung pupuntukan na, inagad pin tiklip na ya. Inyang ibat nang merapat, Itang mepulis nang pawas, mekapaldan, mekamasmas, ngana iting lub mung mayap, Ginung Dios, ya nang munlas. Kanam a estasyon. Ing pamamulis nang Veronica king lupa nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kanam a istasyon, gunaman mu, bininyagan, king i Veronica, panakit na kang Jesus mamusang krus, pakang king pagal na, mengat mung alipugpug, pawas at lura ing mal nang lupa, at kimit mung lunus na, leko ne ing bungbung na, at pinulis king lupa nang Jesus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king ilimbag me sa king pusu ku iting mal a larawan a likwan mu king bungbung nang Veronica a pinulis na king mal mung lupa, ba nung miparati ing pamigaganaka ku king sablang kasakitan a pibata mu king uli ku, miyagyag ku naman sang mibata king uli mu. Yan nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Miyumanu man yang misubsub, kadua na nang pangasubsub kanitang kabanan ning krus. King gabun ya guyud-guyud, pamamusan na ning mengabus. Karin milarawan mipuk, lupa na't palad at tud, gagalgalen e mikimut. Kanitang batu mipulpuk, karin ya mitud mingudngud. Kapitung estasyon, ing kaduang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapitung estasyon, gunaman mu, bininyagan, king keti king pasbul ning Hudikarya, misubsub yang kadua ing Ginu tamu king gabun, uling tutu neng mangayna at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king agyamang misakab kung maralas king dalan a tutuntunan ku, e mu sa pu paiburisan at e mu ku paburen makaragsa. Pibatan mu ku at pakaluluan, pasiknangan mu ku at saupan, bakung tuki keka siping ning kekang krus. Yan nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Inyang lalasan ne king sakit, tinalangaya ke ya langikit, ding maldang ke ya manangis. At alastas na tamasid, gulara ke ya e mu dit. Nio ke kong damdaman ining yawad kekayu ku aral, o anak ding memalayan. Ngana e yu ku tatangisan king lasa ku't kamatayan. Mayap la pala dalawit, deta ning e pa mibabait king bara na mangeyakit. Ita ning mayubung sakit, tutung makapangaligkig. Kawalung estasyon. Ing pamikisabi nang Jesus karing babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kawalung istasyon, gunaman mu, bininyagan, king ing Ginu tamu, pematula no detang babaing tatangis king lasa na at ngana karela, Babaing anak ning Jerusalem, e yu tatangisan ing kamatayan ku, nune ing tangisan yu ing kasalanan yu at ing karing anak yu. Panalangin. Ginu kung Jesus, a king busal nitang e pasabing kasakitan mu, penaralan mu deting babaing magsalbat king lasa mu. Ibie mu sa pu kaku ing lua ning mataktak a pamanisi king kasalanan ku, ba yang luminis ing kaladua ku. Bang keta, nung malinis ne, numabang ya king alang anggang tula. Yan. Nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ipatawad mu ring kasalanan mi. Misalang mu. E mu ke paisaul. Ing kakanan mi king aldo-aldo. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Nanu ta inyang miras na king Kalbaryo, payaptas ya, ume alas 12 keta. Katawan na gagalgal na, king maragul a pagal na, king sakit ning pamaylasa. Bangke ne waring mistula, iting Ginu tang sabla, miluntung mi, misubsub ya, katlung pangaragsa na. I Jesus tinalanga ya, banua menalangin ya, ba Dios a Ibpa ku, ngana, kanaku lingun ka sana, kamatayan ku miras na. Kasiam a estasyon. Ing katlung pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu Kristo at layung pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kasiam a estasyon, gunaman mu, bininyagan, king keti ing katlung pangasubsub ning Ginu tamu king gabun. King pamagkapilit nang bisang talakad, e na arapat, uli ning bayat ning krus, at misubsub yang pepasibayu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, nung malyari sa pu, iligtas mu ku king maragul a ligalig at kasakitan. Dapot, nung babie mu pu kaku ing nanumang kasakitan, uli ya ing manga intulid king dakal kung kasalanan, saupan mu ku king mal mung grasya, at italakad mu ku kening kainan ku, uli ning sinta mu. Yanasa. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. King pamanlubas da keya, miragdag ketang sakit na, sugat late king balat na. King keyang imalang dinta, minusig inyang lubasan da. Karin mengabayu ngan, sugat nang alang pilatan, seryare waring tunem. Pengili sablang katawan, daya na sa sagesengan. Kapulung estasyon. Ing pangalubas nang Jesus. Sasamban da ka pu Kristo at layung pupudyan. Krus, inatbus me ing yatu. Pamibule. Keting kapulung estasyon, gunaman mu, bininyagan, king detang mangarok a Judios, inubas de ing Ginu tamu king arapan da ring dakal a tau karin king bunduk ning Kalbaryo. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king pagkalaman mu ku sang maragul a pamiyaku king kalukan at masapsap a pamisakwil king bandi keti king yatu. Anti ning ika pu, tinulut mu ing linubas da kang alang lunus detang tampalasan a tau, mabiasa ku naman sang maglubas king bage milalalu at dapat a pamikasala king uli mu. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak ing pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikakasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing malaki yang katawan, anti nang bitasang bangke, babo ning krus, makatangtang. E ra ne pepakaluluan ding Hudyong tampalasan. Ing krus sigmit deng binuat, king gabun de la reng tinas, karin da ne pintelakad. Binigla deng sinaldak, butul na keta mengayawat. Kalabing metung a istasyon. Ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu Kristo at layun pupudyan. Uling ning mal mung Santa Cruz, inakbus me ing yatu. Pamibule, keting kalabing metung istasyon, gunaman mu bininyagan king reti ra pinaku king krus ding bitis na't gamat Jesus, at panandam ning malayun duna king mumunang pukpuk ning martilyu, meging mate ya king lungkut na. Panalangin, Ginung Jesus, anggang atiu kang makapaku king krus, mitmung kamuran at mengasirang katawan, papasyag ku king ikang Dios ku, ikang Ari ku, ikang menakbus kanaku. Antimo ing Dios ku, sasamban da ka king bage kasalpantayanan, antimo ing Ari ku, gagalangan da ka at yayayan ku keka ing sablang atyu kaku. Antimo ing menakbus kaku, pagsintan da ka king mabilug kung pusu at magdam king lubus keka. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak ing pusu ku, pakaluluan mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Pangayari na pinitam, Kristo kapitung sabi na, dingdung na ne ing buntuk na. Karin me utas ing bie na, ya na ing pangamate na. Oras na ning alas 3, aduang kuarto ing igit, gatpanapun, aldo Biernis. Ka Mutas mepulid, bie nang Kristo keti sulip. Tutu ing lugud na't sinta, king pamanyaklung na kekata, pigaganakan ta sana ita. Ingatan tamu ing lugud na, ba tamung dasan ing ligaya. Kalabing aduang estasyon, ing pangamate nang Jesus king krus. Siklaud ta ngan pu. Sasamban da ka pu Kristo at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalabing aduang istasyon, gunaman mu bininyagan, king inyang makapaku ne ing Ginu tamu king krus, ding mangarangang Hudyos, binangun de ing krus, at king pangabulusuk na kingaun, mengayawat ya ngan ing mabilug nang katawan. Panalangin. Ginu kung Jesus, mete king krus king uli ku. Liguran mu ku pung maigit king keka, uling mebiasa kang mate, ba mu kung akaakabus. Ilugud mu sa pu kaku ing mie king kasuyuan keka, mate king sinta mu, mate king kaburian mu, at mate kayabe mu king kekang krus, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a ati banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ginalang lang siniklaud, dinuku arap nang Jesus, eran sinindire king gulut, eran a karelang tipuk, penikan nang Nicodemus, lius da ne pinatbeba, mal a bangke ning Mengawa, ing sugat na e mistula. Mebalag la ngan a lua, detang makakita malda, kinaul pe pakamalan, Jesus ing Birhen a mal, king salu ne pekarampal, ing inawa na kepatdan, mebungsul mi uman-uman. Ka-13 estasyon, ing pangakuldas ning bangke nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-13 estasyon, gunaman mu, bininyagan, king di Jose ilang Nicodemo, kildas de king krus ing mal a bangke ning Ginu tamu, at ing mapaglunus nang Indu, tinggap ne karing takde na. Panalangin. Ginu kung Jesus, a mete king uli ku, sasamban ke pu at kagalang ing kakamal-kamalan mung katawan, a makahilig karing takde ning mapamakalulung Indu mu, at ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku sa pung mataktak a pamagkalungkut, king dapat pamipasakit keka, at kang Indu mu, uli ning kasalanan ku. At luguran mu ku sang grasya, ba kung alarin ing bie ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka. Ampon ipatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Binili ra ne ping layun ing kabaung ning menyaklung ketang makasadyang aun. Timbunan da ne man layun ketang batung misnang dagul. Bayu ta ngan bininyagan, maus pasalamat ta ngan, tumawad mi uman-uman king depat tamung kasalanan, inya mete yang makanyan. Ka-14 a estasyon. Ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-14 a estasyon, gunaman mu, bininyagan, king keti ya mikutkut ing mal a bangke ning Ginu tamu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku pu sang grasya, ban makidame king lasa mu, at nung miras na ing oras ning kamatayan ku, malyari na ku man sang lumabang king ligaya mu. Ing kekang krus yang mag-ari king bie ku, at takap kaku king pikutkutan ku, ba kung subling mie, at mangilintulid lungub king kayarian mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Domingo ping munag-munag, alas 5 na ning abak, mebusni ya ping mebuklat, sepulkro na ning Dios Anak, sinikat ligaya taslag, magbandilang magtagumpe, tutu ya ping makailu, e re sukat atangalan ding tau ninu ya pa man, pablasang Dios yang tune. Ka-15 estasyon, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupudyan. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Wawakasan ta ya ing pamigunam keng pangasubli nang mebie ning Ginu. Agkatan na katamung e ta manatili king kasalanan. Kalupa ning Ginu, bumangun tamu king pangalugmuk at italakad ya ing bie Kristiano. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kasakitan, kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upaya atagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampon misan metung kekami. Mikasikanan kami sana at upayang miyatad king keyang lugud, ampon kapayapan karing sablang tau, akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus, a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Yan nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atiu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, at ikabus mu kami king sablang marok. Yan nasa. Amen. Panalangin nang San Ignacio. Kaladua nang Kristo, katawan nang Kristo, ikabus mu kami. Daya nang Kristo, paskuanan mu kami. Danum king katalindingan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami. Kilub ding sugat mu, isalikut mu kami, e mu paintuliran ing mikawani kekeka. King marok a kasalang, ipanwalu mu kami. King oras ning kamatayan ku, ausan mu kami at saupan mu kaming lumapit keka. Bara kang pudyan kayabe ring kekang santos, manggaman king alang angga. Yan nasa. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, ibie mu kekami masampat a kamatayan. Panalangin. Ginu ku, ampon nung birian mu king kabanal-banalan ning daya ning bugtung mung Anak, pabanalan me ing krus a penabus na kekami. Ipanigapu mi keka king pagkalaman mung mitutula king pamanampun mu, detang ngan magkapilit mu rin parangal king mesabing krus. Uli nang Jesucristong Ginu mi. Yan nasa. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa at pakalulu keka daraun king bie ku. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen.